Me marì l'ò senpre conosuo, a stasene vizin, da butini se semo conosui, e lu l'à cominsià a farme la corte, che se era butina. Gavea vu 15 ani, dopo se semo fidanzà a 18. No pensavo che, mi che pensavo anca poco a catarme el fidanzato, in verità, parché con me pare gavea vergogna. Se diseva de tuto, lu ne diseva de tuto. Putane troie! Sì, diseva de tuto, ne malediva, e quando vegnea qualche buteloto e disea: "Cosa vegnìo a far qua che ghe xe tute putane?" Alora noi, fortuna che semo sposate tute con quei del paese, se no fose sta i forestieri, no se podea. E questi ne conosea, i savea come se comportavane noantri, ma un forestiero podea anche crederghe. Cusì, me pare, volea svergognarne, e ne malediva davanti a quei fidanzati, e disea: "Cosa vegnìo a far, che xe tute putane?" E so mare insegna loro a far le putane, e son tute troie. Invese loro ci conoscevano e sapevano che ragazze eravamo. Me son sposà, prima me son catà incinta, me son catà incinta che ero na buteleta, e lì no ghe era i schei par sposarse. E me marì no gavea gnente, né me, gnanca, alora un ano in casa mia, con sta butina, me mama no l'à dito gnente, savea che se erano mesi mal. E mi go pianto tanto da mi sola, e ela da ela sola, sensa farse veder l'una da l'altra. Invese me pare, se ne disea dele brute parole che no se sa.